หม่องนี้ก็เป็นหม่องหนึ่งเด้ สวนผู้ข้าป๋าทองคำพาชม สวนสองเด้ นี่หม่องนี้ปลูกเลื่อนกันอยู่เดือนต่อเดือนเด้ ตอนหนึ่งไปถ่ายทำสวนแรกเด้ สับหญ้าสับหญ้า แต่ตัวนี้ยังบ่ได้สับหญ้าเด้ ตัวนี้ปลูกนำหลังเพิ่นนี่ เลื่อนกันอยู่เดือนต่อเดือนในสวนมัน ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเนาะ ตอนหนึ่งไปถ่าย สวนแรก สวนทางเข้า นี่ล่ะปลูกมันเดือนต่อเดือนแล้วนี่ ตัวนั้นเลื่อนอยู่เดือนหนึ่งเด้ ตัวนี้เดือนที่สอง ยังหญ้ายังบ่หลายตัวนี้ ตัวนั้นเดือนกว่าแล้วมีหญ้าเด้ นี่คือสวนมันผู้ข้าป๋าทองคำพาชมเนาะ เกษตรกรของคนบ้านโคกสะอาด คำข่า นาตาลนี่ล่ะ ในตำบลนาตาลนี่ล่ะ ปลูกมันประจำปี แต่ละปีนี่ ปลูกมันไว้เป็นเงินก้อนประจำปี ทุกปีต้องปลูกได้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชม มีที่ดินในหมู่บ้านตำบลต้องปลูกมัน เป็นเกษตรกรในหมู่บ้าน แต่ละปีปลูกมันไว้คู่ปีได้ ผู้ข้านี่งานบ่เป็นหลักเป็นแหล่งว่าง่าย ปลูกแบบนี้ล่ะ ปลูกมันไว้แบบนี้ แต่ละปีพอได้ขาย ในบ้านในเมืองพอได้คำเว้าว่าปีนี้ได้ขายมันเท่านั้นเท่านี้ เขาเจ้าเว้าขายมันได้หมื่นได้พันก็พอได้ขาย ได้ 5 บาท 10 บาทก็เอาเปรียบเทียบเนาะ ในสวนมันบ้านโคกสะอาด ตำบลตาล หลัง อบต. นาตาลแหละนี่ โคกป่ากุง บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล ตอนเช้าแต่ละมื้อผู้ข้าป๋าทองคำพาชมต้องมาเบิ่งมาคอย มาแยงให้สวนว่าง่าย สวนมันแหละนี่ แล้วก็มาแยงต้นไม้ อันนี้ที่ผู้ข้าปลูกไว้ คอยเบิ่งต้นไม้ต้นหมากสีดา หมากสีดานี่ก็เป็นหมากใหญ่เติบละ หมากสีดานี่ก็ได้ หมากสีดาที่ผู้ข้าปลูกไว้มันบ่เป็นหมาก ก็เด็ดยอดเนาะ เด็ดยอดแล้วค่อยก็เป็น นี่ใหญ่เติบแล้ว หมากสีดานี่ก็ได้ หมากสีดาผู้ข้าป๋าทองคำพาชมใหญ่เติบได้นี่ ใผอยากให้มันเป็นหมาก ให้เด็ดยอดหมากสีดา ถ้ามันบ่เป็นหมากเด็ดยอดได้ โอ้ เป็นคู่ง่าเลยพี่น้องผู้ เพิ่นยังเป็นคู่ง่าได้ เอาเด็ดยอดเนี่ย เพิ่นยังเป็นหมากในส่วนมาก โอ้ เป็นหมากดีได้ ต่ำๆ นี่ก็เป็นได้ผู้ เด็ดยอดมันเป็นได้ เริ่มเป็นหมากแล้วผู้ นี่แหละสวนบ้านผู้ข้าป๋าทองคำพาชมแล้วหม่องนี้ ปลูกทั้งมันแล้วก็ปลูก ต้นหมากไม้อันนี้แหละนี่ หมากสีดา พอได้อยู่ได้กินมาให้มาสวน บ่ได้ค้าได้ขายก็ได้กินได้หมากสีดานี่ นี่บ่ได้ค้าได้ขายก็พอได้กิน มาให้ในสวนก็พอได้กิน นี่หมากน้อยหน่าหรือหมากเขียบแล้วนี่ ขนเป็นต้นนั้นมาแต่เฮือนไปเลยนี่ ใหญ่ปานนี้ละเอามาปลูก หักยังบ่ตายได้ ฟื้นคืนได้ มาขุดฝังแล้วก็เอาน้ำมาหดคืนได้ หมากน้อยหน่าหรือหมากเขียบนี่ก็ได้ สวนมันละก็คักจะได้เบิ่งแล้วก็ได้ สวนสอง ปลูกเลื่อนกันอยู่เดือนต่อเดือนได้นี่ นี่ ตัวหนึ่งปลูกเดือนหนึ่งได้ ตัวหนึ่งปลูกเดือนหนึ่ง เพราะว่าถ้าปลูกพร้อมกันนี่มันเสียหญ้าบ่ไหว มันจะขึ้นพร้อมกันได้หญ้า เฮาต้องปลูกเดือนต่อเดือน ตัวหนึ่งเดือนหนึ่ง ตัวหนึ่งเดือนหนึ่งได้ นี่ ตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้มาเว้ามาจา มาออกรายการเรื่องสวนมัน สวนมันป๋าทองคำพาชม บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาลแบบนี้ล่ะ ยกร่องแล้วก็ปลูกแบบนี้ล่ะ พืชผักสวนครัวหรือว่าอันนี้เป็นพืชเศรษฐกิจแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกก็ได้ขาย ได้ขายเงินประจำปี แต่ละปี พอได้ค้าได้ขายนะพี่น้องเอ้ย พอได้เงินเป็นก้อนเป็นกำอยู่ได้ นี่ ถ้ามันเป็นราคาก็คือว่าสิคืออยู่ ถ้าเป็นราคาปีนี้ก็บ่ปานใดได้ เต็มที่ได้แค่ 2 บาท 20 สตางค์ มันดิบได้มันดิบ ได้ส่ำนั้น ก็ดีกว่าบ่ได้เด้ 2 บาท 50 สตางค์ก็ได้ แล้วได้ผู้ข้าก็คือปิดคลิปไว้พอส่ำนี้ สวนมันป๋าทองคำ